Lake nelitum ke patta pu ahok ne, laso patta abang ke ingthan-un, ba laso patta ke ale ave pu si kipu. Tangte non abang ke kosonsi ako sorkari gang, tangwa rong gaonbura atum aphan koson tangte patta kepi-un-e ako dun na. Hala ARO office along keklem ta, 1961 pen Karbi Anglong arat atum hadak si patta enam bomlo. Pen miadi patta kori bomlo. Eksonia patta ta hadak ten bomlo. Tangte non hadak pen ARO office pen apatta enam ke ale ave, ba kam pipe pu kosonsi kahai, Dorsing Ronghang atum ningje dam. Laso alam abang nelitum Duarbagori APHLC pen arjudun dun. Hala ARO office along enam apatta ningje kam rore, kam pipe pu tangte le, koson kam pipedeji, athema longle hembu ke Karbi Anglong Autonomous Council ni mo. Hala ARO along. Je Narendra Modi kevang ahut, ha somoi ke alanglitum memorandum kepidunpo, Team Karbi Anglong, aji pat pulo wala he tok ai he. Lasi nelitum pudunji abang ke lahelo, lason thakthak si dam dolo. Ave, kopi pulo pute Himanta akeng kak lo gitu. Ahokpet ke BJP binong atum le kechari kalidet apotlo. Kopi pulo pute kedamtang non kechari bom. Dak Duarbagori kethi bom, IM atum ke dia. Halaso Duarbagori arat atum kopi pusi nanghudun lap. Nangtum non si BJP pahai nai, pahai nai pu, anuttin ta hangjo kisuman. Ahok ak si declare ma kisuman atum netum hana ma dolo. Lasi pini netum press meet kevang abang ke, nangtum along nangkeklem atum rong asar atum, pinang hana atum nanghudun lap. Lapen nelitum jogja kita me nanghudun lap. Athema kopi pulo pute, non abang ke nangtum la voter list ingthan nangji tangho, lapen ke hemprek long nangji tangho, Sixth Schedule power si long nangji tangho, pu abang ke nangtum akhidong alam keningje, nangli ingho, nangtum ingho pen pabar bi-ong ong. Laso pusi, kisuman arong agaonbura atum ke ahokpet, aning akrong pen ingthir jirsi. Laso, nangtum aso along sitame nangchipa-ok dun, sitame non abang ke laki. Pinang hana atum abang ke ningje chithe bedet. Lasi nelitum kejong kami abang ke la. Non apor le, itu. Non kevangji MAC election ahut, nanglitum sitame, je, nangli pinang chirui ra, apran ateng keklem kedamji aphansi nelitum, Duarbagori APHLC pen nangchini lo. Lapen ke ison alam abang ke, lalo, ye, Duarbagori along. Main itu abang ke political alam abang si non abang dak lo julo. BJP atum, non self help group atum aphan sitame, ason ason chaklo. Sitame, kedamtang an sitame, Duarbagori along, a self help group atum abang ke dak keplak keplek dopi. Political la non BJP kechari bom asong atum abang ke. Kopi pulo pute, kisuman a self help group atum ke pini arni anta, pura ke chili ta longdunde, ukang su ta longdunde, biya su ground ta longdunde, thang su ground ta longdunde, so kachili ground ta longdunde, alanglitum abang kechak ta block. Block pen pavangpo, nang suni suni, utu pati buker ta po, meeting pa do kethang ok, pa longdunde, pen adutang ho chocho. Sitame pini arni anta, self help group atum aphansi government pen kelang si. Laso self help group atum kachingthurlo pu, pini atum. La bani atum chini da pu beten. Lasi non sitame alanglitum rong asar atum aphan nangke aphong aphong kedamtang election sitame Karbi Anglong team atum la non BJP kejadi bom atum. Alanglitum aphong aphong kepachore kechak dolo. Je governor pen ke kam chok lamo. Lasi council along cholo pusi kipu. Ante council along komatsi ante ladak ke kepari cholo. Tuliram Ronghang kepari cholo. Ajat akam ni klem yu sitame alangli CM si klem bomlo, dam bomlo. Lasi non abang ke la rong asar atum sitame chichini nangji. Je laso TVTC tangho, TVC tangho pu abang si non abang ke pathelo. Hala non voter list ingthan nangji tangho, hemprek long nangji tangho pu abang ke, lapen Sixth Schedule power ingthan nangji tangho pu abang ke, lapen seven cap tangho pu abang ke, non abang ke, pine pina asonsi, mane, aphi-ong bom prang-ong asonsi netum kedolo. Lasi laso alam pu abang ke nanglitum la non keche kebi aso aphan voter list ingthan nangji pu ke rong asar atum sitame aphrang abang ke chisonglo. Sitame non abang ke, laso kechisong abang, nelitum hek dolo medan lo, pangkre ve, time tu dokok lo. Lasi ahokpet, nelitum jongsi rong asar atum, hemprek aphan, lapen ke la, Sixth Schedule power, lapen ke, la ilitum kemen ahemprek longvek nangji pute, nanglitum la non kedo charibom a BJP atum along nangke, nanglitum la alam arjudundedet, ba nanglitum kiko APHLC jongsi kehailo pute, itum kongsi kechari longlo di pute, ilitum la hai akam keklem nangji tangte itum ningkan isi ta lemle. Keboyon boyon rong angbong ke tangjapji. Tebon setame non BJP atum nangke laso akam nangke ningkan ko-an lo ne lemdet ta pini arni setame High Court pen order lo et setame pini arni ta laso order ne ingthan avedet. Ajakong avedet. 2016 ke. Lasi laso ateng hotel atum, langnam nang lake council atum nangkepalu pame itum ha. Lasi nelitum nangke, nangkepudun top, nangkepudun tip, kuban kali, rong asar laso alam nangke Karbi Anglong rong asar atum nelitum aphan nangdiri, seta nelitum nangke, klem ra penen, dam ra penen, ilitum jongsi power kechelonglo, APHLC pen kejong dam di kelehlo, Karbi Anglong arat atum nangchini dolo. Jam pen itum ke MP remjap tangte itum ke belek asong along chepokdunde. MLA remjap tangte itum ke asong kaprek along chepokdunde. Non MAC remthui tangte itum ke asong kaprek along chepokdunde. Tebon setame, meeting along setame, political leader atum aphan hanghe pu. Setame non kedamtang setame, la tarik ke setame, dan yang dia belum. Ngangra do meeting setame ako political leader atum aphan hangtanglo. Lasi nanglitum setame kopi koson tong keklem lone, kisuman arong asar atum nangke nangmanghu dola. Nelitum aphan nangkarjulo lake, kechikok dam ke isi ta ave kan. Pini arni nanglitum sakori atum aphan dorma pi thekthe, bill pi thekthe. Nanglitum Karbi akhei aphan chichinek chok. Lasi, jong hele, lam chethan nang setame isi ve.